Ya, selamat malam. Kembali saya hadir lagi menemani saudara-saudara sekalian dengan lagu baru. Eh, bukan lagu baru, ini lagunya Om Haling, dan saya kembali untuk nyanyikan. Nah, untuk itu, sebelum nonton, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Tuhan berkati. Tadi ada cara juga, nah, eh. Iya. Hau mai anai. Hei, dah, dah. Maaf. Maaf. Ulang, ulang. Ai, enak juga. Jalan-jalan. Bakau. Dia dah tagay galham ya ni kau. Hah? Ni kau, ini juga ni kau. Tagay gal itu. Aduh, belham. Aduh, belham. Aduh, belham. Hah? Pengaruh panas dalam ini. Halo, selamat malam. Pak Ita, apa lagi? Om Jerry. Iya. Selamat ini pendengar setia. Ini ada alat musik, ada print, ada nalon, ada kucing. Ini ada tiang mic. Ini Adi Yos yang harumbung di Hanggiti pelamung dengan. Ya Allah. Nggikina ne, Adi Yusuf? Eh, Adi Rat. Palam pakunya láti tiap main teh. Mála helu, makanya mau udah helu ba wàmu ya, apa nih ya? Iya, iya. Ini apa tadi? Jadi hutak kayaknya. Oh, ya itu kan banyak dari telur.